болгоод том хөрөнгө оруулалт хийж гүйцэтгэхээ гэж хорооны удирдлагууд онцолж байв. Буряадаар бэлдэһэн мэдээмнай эндэ хүрөөд дүүрэбэ. Үглөөдэр энэ сагта эрьеэд уулзая. Амыр-чаагай силер бе, эргим хүндүлүг телевиз көрүкчүлер. Силер бүгүдеге тыва дылда белеткээн медээвисти чедирип тур бис. Эгезинде медээни кысказы-биле көрүңер. Аңныырдан тып алган оран чуртта оралганы чиге чыргадылдаар негелгелиг турар. Даштыкы чурттарындан 8000 ажыг чурттакчылар чуртувуска кээп, ажыл-иш эргелеп чоруур. Орхон аймакта музей чаа тывыштарны чонга бараалгаткан. Делегейниң эң соңгу куржак точкага болур ыт шанактап алгаш, чаржыр мөөрейге чуртувустуң төлээзи киржир болган. Малдың саны бажы өзер тудум черлиг амытанның билчээр-де, чемижинге багай залдар халдадыр болган. Черлиг амытаннар камгалаар ажылга оран чурттуң чурттакчылары дуза кадар болза эки деп көрүп турар. Ынчалза-даа чуртувуста мындыг ажыл менеджментини чуртталгага амдыызында боттандырбайн турар деп адыр каразаан улустар айтып турду. Черлиг аң-амытан суг, оът-сиген, чем-чемиш дилеп, суур, хоорай черлерге кирип келир чоруктар сөөлгү чылдарда көвүдээн турар. Тодаргайлаар болза, Шиве-Хову уурхайның демир-орук кажаазында оът-сиген дилээн чээрен кирип келгенин көрүп ор силер. Ынчалза чазын, чайын ак чээрен суг чок болгаш хараңлап өлүп турар. Билчээр дорайтаан черлерге аң-меңге чем-чемиш тарып өскүрүп берип алза эки, база билчээрни катап сайзырадыр ажылдарны чоргузар болза дузалыг деп көөр мен. Баянхонгор аймак эрткен чылның аңныырындан 473 сая төгүрүк тыпкан. Хоойлу-биле болза ол оралганың улуг чартыын аймактың аң-аңныыр адырынга чыргадылдаар чөптүг. Ынчалза бо ашка оралганы аңгы чүүлдерге чыргадылдаан айтырыглар таваржыр болган. Бо чылдың байдалы-биле көөрде, Баянхонгор аймакта черлиг амытанның саны база өзүп көвүдээш, те-чуңма дээрге 1500, сыын 2500, аргар-кошкар 1000-га четкен деп түңнел үнген. Аң-аңныырдан тыптып келген оралганы чамдык сумулар хоойлу ёзугаар чыргадылдавас, чүгле боттарының төзүв ашказын күүседир дээш чыргадылдап каар таварылгалар бар. Шынында болза ол ашканы чүгле аңныыр адырынга чыргадылдаар чөптүг. Амытан дугайында хоойлуну чуртувус 2012 чылда бадылап, чуртталгага боттандырып эгелээн. Бо хоойлуну чуртталгага боттандырган соонда эки залдар халдадыр болган болза-даа, аң-аңныыр менеджментизин эде чаартыр негелгелиг болган деп адыр каразаан улустар онзалап турду. Мурун социализм шаанда бир чылда сая ажыг тарбаан кежи белеткээр турду. Хоойлу үндүргеш, тарбаан аңнаар чорукту хоруп каан. Ынчаарга албан ёзугаар аң аңнаар чорук эвээжээш, хоойлуга удур аң аңнаар чоруктар көвүдээн турар. Тарбаан көвүдээн черге оран чурттуң улустары боду билип, ону чогумчудуп ажыглаар болза, эт-чазак талазынга эки залдар халдадыр. Оран чуртта аң-амытанның байлаан чиге ажылдаар, ажыглаар, камгалаар ужун ол оран чурттуң улустары сагыш каттып ажылдаар чөптүг деп көөр мен. Черлиг аң-амытанны камгалаар менеджментин оран чуртта чурттакчылар-биле боттандырар чорук аттыг өөредилге чоргузуп, бо өөредилгеге аң камгалаар тус чуртта эвилелдиң кежигүннери киржиин. Ажыл-иш чоргузар мергежээн ишчилер болгаш мергежээн ишчилерни белеткээр бодамча дугайында медээ чедирип тур бис. Амгы байдал-биле көөрде, даштыкы 95 чурттарындан 8000 ажыг чурттакчылар чуртувуска келгеш, ажыл-иш кылып турар. Тудуг, хоорай тургузуг ажыл кидин түлүк турар үеде даштыкы чурттардан ажылдаар ишчилерни чуртувус киирип кээп турар. Чуртувуста ажыл-иш эргелээр дээш чөпшээрел алган чурттакчыларның улуг чартыы Бүгү чонун Айыралдыг Кыдат Күрүне, Бүгү чонун Айыралдыг Аратчылалдыг Солонгус Күрүне, Орус Эвилел Күрүне болгаш Американың Каттышкан чурттарындан кээп, тудуг, хоорай тургузуг, даг уурхай, орук сөөртүлге, болбаазырадыр үлетпүр, өөредилге адырынга ажылдап чоруур. 2015 чылда 38000, 2016 чылда 27000, 2017 чылда 19000 даштыкы чурттакчыларга ажыл-иш эргелээр чөпшээрел тыпсып берип турган. Бо чылын ол сан 35 хуундан баткан түңнелдиг турар. Келир үеде даштыкы чурттардан келир ажыл-ишчилериниң санын бадырар бодамча чагып ажылдаар бис деп адыр каразаан яамы медээлээн. Амгы шаг үеде тудуп тургузар ажылдар технологтуң чедиишкининге даянып чоргузар болган. Ындыг ужун Моолда амдыызында чок турар мергежилдиг улустарны даштыкы чурттарындан алыр негелгелиг болган. База чамдык тудуп тургузар ажылдарга даштыкы чурттуң ашкаландырыышкыны-биле чоргузуп турар. Ындыг болгаш олар керээ чарарда бодунуң чурттан ишчилер алыр бис деп айтып бээр. Бо чылдың байдалы-биле көөрде, даштыкы чурттарындан 800000 ажыг ишчилер чуртувуска кээп ажылдап турар. Бо санны келир үеде бадырар зорулга салып ажылдап турар бис. Даштыкы чурттуң чурттакчылары чуртувуска кээп, ажыл-иш эргелээр болза, ажыл-иштиң хөлезин хемчээлин ийи катап өскүрген деңнелге дүүштүр чуртувуска төлевир төлээр чөптүг. Тодаргайлаар болза, даштыкы чурттан келген бир чурттакчы ай саны 480000 төгүрүк төлээр дээн сөс. Келир чылдан бо төлевир немээш 640000 төгүрүк апаар. Бо ашка ажыл-иш эргелелди деткиир курлавырга чыглып, бистиң чурттакчыларның ажыл-ижиниң олдун көвүдедир, өөредилге чоргузар, чээли бээр ажылдарга чыргадылдаар. Ынчалза чуртувустан даштыкы чурттарже бир чылда 1000 ажыг чурттакчылар чорааш, хоойлу ёзугаар керээ чарып, ажыл-иш эргелеп чоруур. Чуртувуста ниитилел эт-чазак талазынга байдал берге турар болгаш чалыы салгалдар даштыкы чурттарже барып ажылдаар сонуургалдыг болган. Эт-чазак өзүлдези эки турган мурнуу чылдарда Солонгус барып ажылдаар ишчилерниң саны баткан турган. Солонгус күрүнеже бир чылда үндүрер ишчилерниң квот санын ийи чурт аразында дугуржуп алган бис. Моолда ажылдың олду эвээш турар болгаш Солонгус чуртче ишчилерни үндүрер квотту улгаттырар саналды база саналдаан бис. Келир үеде Моол Солонгус чуртка моол улустар чедип баргаш, албан ёзугаар ажыл-иш кылыр байдалды таарымчалыг кылдыр тургузар ужун ажылдап турар бис. Чазак дээри чагып ажылдап турар 2020 чылга чедир төлевлелге айлаштыр. Келир үеде ажыл-иштиң садыг чээлизин хөгжүдер, мергежээн ишчилерни белеткээр, ажылдың олуду-биле хандырар, даштыкы чурттардан келир ишчилерниң санын 50 хуунан бадырар сорулга салып ажылдап турар. Орхун аймакта Эргин Коцгур деп черден тывылган эрте-бурунгу шагга хамааржыр тывыштарны хөй-ниитиге чадып көргүскен. Мурун 97 хөөр-чевег бар деп санап турган болза-даа, бөгүнгү байдал-биле көөрде 112 хөөр-чевегни тып илереткен турар. Моолдуң үндезин төөгү музейиниң судлакчылары болгаш япон эрдемтеннер катчып, бо хөөр-чевегни шинчилээр ажылдарны чоргузуп турар. Орхун аймакта музей судлакчылар эң баштай 2008 чылда музейге даңзылап алыр ажылдарны чоргузуп турар кадында бо чевегни тып илереткен турар. Оон бээр казар, шинчилээр ажылдарны чоргузуп, бурунгу Сянби үезинге хамааржыр тывыш дээрин тодаргайлаан иргин. Ол тывыштар дээрге дөрбелчин хевирлиг тудуп тургускан бедик даштыг хөөр-чевеглер болган. Ол хөөр-чевегни чажырар дээш дескиндир үт каскан турган, онзагай сагындырган деп судлакчылар айтып турган. Мурун бо хөөр-чевеглерни судлакчылар көргеш, казып үптеп каан иргин деп айтып турган. Ынчалза-даа чамдык хөөр-чевеглерни үптекчилер хол дегбээн бүдүн турган. Бо хөөр-чевеглерни 2005-тен 2008 чылдар аразында казып үндүрген. Эрте-бурунгу шагда чурттап чораан Сянби күрүне шаанга хамааржыр Эргин Коцгурунуң хөөр-чевеглер иштинен тыптып үнген тывыштар болгаш оларны катап сайзырадын хевири-биле хөй-ниитиге бараалгаткан. Бо тывыштарны катап сайзырадыр, хөй-ниитиге бараалгадыр ажылды оран-чурттуң дөзү-биле акшаландырыышкын салып бергеш, аймактың баштыңнары деткиин турар. Сөөлгү 3 чылда Эргин Коцгурунуң тураскаалдарын камгалаар дээш үзүптен акшаландырыышкын салып берип турар бис. Бо бурунгу шагга хамааржыр хөөр-чевегни шинчилээр ажылды келир үеде база деткиир бис. Бо тураскаалдар шаг-үениң эргилдезинге бузулбайн артык билген ужун оларның суккан аптара хевирин тодаргайлап билир аргалыг болган деп айтып турган. Тодаргайлаар болза, хөөр-чевегниң иштинен торгу, ок-чаның артынчызы, балгаш болгаш ыяштан устаан ваар сава, чүген суглуу тыптып турар. Бо хөөр-чевег тывыштарны Хүннү үезинге хамааржыр тывыштар ышкаш болган деп албан улустар онзалап турган. Делегейниң эң соңгу куржаг точкага болур ыт шанактап алгаш чаржыр мөөрейге чуртувустуң төлээзи киржир болган. Алды хүннүң дургузунда 300 километр орукту базып эртер бо аянга Моолдуң Лавксурун деп чурттакчызы киржип чаржыр болган. 2015 чылдан соңгаар бо мөөрейни база чуртувус хаара туткан. Делегейниң эң соңгу куржаг точкага болур ыт шанактап алгаш чаржыр мөөрейге делегейниң чурт-чурттан төлээзи кээп киржир. Бо болза эң берге спорт деп көөр. База бо болза дүрген, шыырак күш-шыдалын илередип көргүскеш, ада-чуртунуң адын делегей чергезинде дыңнадыр аргалыг улуг мөөрейниң бирээзи бооп турар. Чуртувустан Лавг Чаргыл деп чурттакчы бо мөөрейге киржир саналды алыр дээш адааннажып турар. Ол кижини деткиир, деткип бээр болза эки деп айтып турган. Бистиң Моол бо мөөрейге киржип турар, чурттарны бөлүк кылдыр үлеп каан турар. Бистиң чурт көвей чурттакчыларлыг Энеткег, Пакистан чурттар-биле адааннажыр болган. Бо мөөрейге чурттакчыларның саналы чугула салдарлыг. Энеткег чурттуң чурттакчызының бе барында дергеле 3 сая ажыг улустар деткип эдерип турар. Ол болза Моолдуң чурттакчылар шуптузунда ышкаш ындыг көвей эдеренчи кижи. Бо чурттакчы даг чемнер спорту болгаш чиик атлетик-биле кичээлдээр ужун ооң база бир онзагай талазы бооп турар. Делегейниң эң соок, соңгу куржаг точкага чедип баргаш, ыт шанактап алгаш чаржыр күзелдиг бо чурттакчыларны чалыы салгал деткиир бис деп айтып орган. Чалыы кижиниң күзел-бодал бүзүрели болгаш арат-чоннуң бүзүрелинге бо мөөрей чугула деп көөр бис. Бистиң чурттуң төлээзи бо кижи адааннажыр болган кезек эң берге кезек деп көөр. Ынчалза-даа мурун чуртувус ол кезектен шылгарап үнүп чораан. Моол чон шуптузунда чуртувустуң төлээзин деткиир болза, эки деп бүзүрээр боор мен. Бо кижи күзел-сонуургалы ужун шыырак чүткүп чоруур күштүг кижи. Ол кижиниң күзел-сонуургалынга дуза кадар болзок эки-дир. Бистиң чурттакчыларның берген бир саналы бо сорулга ужун базар бир базым кылырда чугула дузалыг. Делегейниң эң соңгу куржаг точкага Моголдуң далбаазы көк дээрге киискизин дээн йөрээлди көдүрейн. Санал чер ажыл бо айның 15-и хүнге чедир уламчылаар. Чуртувуста мурун 2015 чылда Церин, 2016 чылда Цагта, 2018 чылда Номин дээн чурттакчылар бо мөөрейге киржип чораан. Бо катап мөөрейге киржиин улустарны 10 бөлүк кылдыр үлээн турар. Ооң үш бөлүүнде моол чурттакчылар адааннажып турар. Хүндүлүг телевизор көрүкчүлер, силер бүгүдеге тыва дылда белеткээн медээвисти чедирдивис. Даарта бо шагда ужурашкыже менди-чаагай.